Ala khair para. Siilo nunuke hokii na Mida miitarane. Ala manu ga ko Mida miitarane. Mida akpa miitarane ta miinyado. Ang kada. Ano ya da? Siilo nuna achi pata ano kapi garo ke, anya do. Sudah igal jatuh. Mun me kita mete malau. Halenan ko bisa. Jauh ke malau. Ayah sudah dua. Ini pun sama lah ni ko. Ini pun sama baby wow. Nada. Cuca tulung ke kilo nena, tetap. Sudah, jadi. Anak dia, aku. Mau pulang ke jalan nena. Pinka puliho, siyo kaseliho, ini ani mupo yusendo. Helyu pahen kanko, hempaya laledo, luyu palu kanko, lumaya lalendo. Pinka puliho, siyo kaseliho, ini ani mupo yusendo. Helyu pahen kanko, hempaya laledo, luyu palu kanko, lumaya lalendo. Musapada kasa, nitinando pa, supumulani. Musapada kasa, nitinando pa, supumulani. Ensusah rindae, ayundae, onyadae. Ensusah arindae, ayundae, onyadae. Nimu, nibopa, sangui, kedipa. Kapataz ninyo. Solo, ya como está dando. Ojo, mi alto. Alto. Ana, chuchu putu ke mapa. Acha bolha. Dá pra. Are, saúde. Bolha. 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 Come, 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 come. Are. Okay. Okay. Leite, ni chako dos doa. Yo, mi iso pura ya ke se. Rekio. Ma iso pura ya ke te. Ini buri baki si pura baki. Si buri baki muna baki no. Raja kunyi masya. Raja malani ko. Aku laku. Di kayomi, ano lo? Apa aja? Itu aku. Sudah ya, Pak. Sini, Pak. Aja kami kada surat kata mah. Tidak apa lo, ayo kadi kata sendiri. No, no, nunca. Oh, si das la. Kawa teka. Balke tuli be, ha. Si ado ke ama ke loko lo German la. Si ado. Siinii nempa ko rai chiche hakokla. Kone mi harto, kone mi harto, pura harto. Kone mi ko punyo mi ko to a. Hem muja datora a. Kasi mujata. Rubu rubu mata muji make. Ma hadio mo ka hadia to. Hal cha kin sabam. Joi mi apa harla la, Joi mi harme kala. Harme san mo ho. Ma hel to hel. Ten ma. Tene. Muja, muja kan na. Tene to ha sa no si teren. So, ne petaro ke. Hala. Latalava, latalava. Yan, yan. Aplala api kala ema pano ares do. Are do mani na sudrio tau api kema na aimi. Tau aimi Danyo pa. Oto kala ati ko pati chuma ko. Itu dapat doon, doon pa. Hindi ko hawasan na. Joke. Hindi ako. Kosa. Ecuje, mani hata harola la la che, he da ba o, o ta tol ta na. Audrey mi hati mani. Ya ju har ju. Bukta ya nya hati. Sim, sim, mas agora por até discuss também. Round the Eyo, ngiyotsela lokuno. Eyo, ngidada. Bakate. Hatola kata wami. Ini mana? Masih kan sila mo tiptipo mo nyosun mo. Chakula. Ano tu watu denki ya stani kapane muju. Ya kimia. Sio, ali komo bukatu pa siimi ne, nunu ane aku kula buchi kuna na. Siimi ya di take ya juka kajo kemi, aku kula mengani ane ya papa to ala ludo na. Inka lyo ya ka bude tadi kemi ya kalunu mino. Siika ba senela tanana. Siika kamu simpan so, ya aku jalan sama sama jalan. Malang khulto, bara khul. Hari ya susi. Ne, model. Malah nyam ada buka. Dharma. Dharma. Ayo do, ai, ayo do, ami, ayo do paka. Siimi, jelo ayo sucho, hiila kemi jibu tolu. Siimi bito. Siimi ya bito. Siimi jatuh ke masa? Ma, gitu yo. Jatuh mah jalan no hiila bito. Sini ya, so sini. So, hari ya tentang pada pelantur bitika. Dan ini rebit lah, otang ko na beli aku malik. Ojan ni, aku tan kia lalu nyote na mereka. Mango otang tu ka. Otang tu kata tu muga betul lagi. Sim punya lagi makin nuni aku kia lala. Siisi lagi. Kalau benan. Nuni aku. Saya nang nunggu aku. Ala. Nunia. Siisi ka yuketo. Kami tu bunga tola. Sabe o que é? Ele quer dizer para todo mundo. Algo mudou lá, não? Jangan lupa. Lupa tanpa. Ada ikon kalau. Hiika bapa, la cita lubo, Doctor Hage Tamu. Hage Tamu orang da so, pintu la tu. Paya aro pacho. Hiika bapa, Hage Tamu dolo, Michi poitin mo, lo so abe lato. Paya aro pacho, ma mawani. Hiika bapa, Michi poi, Hage Nipa Tasang. Yang palarto, paya aro pacho. Ho siisi mun ka akharo ke akan joj ke, ni mo malam ni to, utai ke joki, Hage Tapa Tale. Yang palarto, paya aro pacho. Hiika bapa, Hage Kano Gati. Paya aro pacho. Hiika bapa, Hage Nipa. Ini so bitu mo, tu mo ke, bitu ke, so ke, main ke paya aro pacho. Hiika bapa, Hage Tali bisa. No, no, Hage Tali bisa. Paya aro pacho. Hiika bapa, line Tajang, line dona Tajang. Paya aro pacho. Hiika bapa, Hage Tata Lari. Paya aro pacho. Hiika bapa, Doctor Hage Talo Tajo. Paya aro pacho. Hiika bapa. Dejan Tana. Dejan Tana. Lu puji, Dejan Tana. Paya aro pacho, aku dah jom kelas. Hiika bapa, Dusu Tajang. Mitra aku dah jom kelas. Paya aro pacho, Dusu Tajang. Hiika bapa nya nok kiji. Jat gola. Paya aro pacho. Paya aro pacho. Saya Jolo, yapa jolo, doctor. Ini belum. Ayo, dok. Ini ada tapi. Ayo, kita tapi. Kita kan dengan, Pak. Aja ani selo. Ayanii ke ado. Hemo ne ke ado. Hiika ko dau deo. Hiira nya si te are ami pura te kai se mache a. Ami pura te are. Hiira ka ami mi kita ka hiira se ka ero ka. Ara lu si ne ke ami bonji. Kali daru koda. Chiche. Dari lama doa di sini dulu dikit. Apa yang tadi? Doi sini anjay ka. Arkonjo. Di cikana kemu kada to kanina lalu apa? Ari dari oka otang toro kanyimun sopa sama solo sampai ya. Dulu ka ala ngomong kan itu lah orang teke. Aduh, baki ini, kalau ada mah. Ini ngomongnya, kita ini, ini dulu kok, kita nih. Kita, aduh, anak saya, apa, kalau gitu, berarti, si, saya niika, mereka, mau kami niika so, dulu niika, baca, baca ka. Apa ka? Bisiata jalapa. Anyada ni pongen. Atu ule miklo na la. Ule na chin na chin ja kune na chin na chin ja. Ma. Si ala de jino ke. Bana en kuye mudola. Solo ke mi yanu ya me ali kwa dami yanu ya la yusi ma ke. Então, ka, kosa, nunca voy a ir, voy a ir, no, no, no. Nunca hago comer lo que hay que hacer. Se la ya, de no, pa, sienta. Sini, nunca más, nene. Oh, y se la, y no. Que, hola, eh, de la, se la llama, ya, eh. Yalo atago ni. Ko ano ki da yo ko nge lu mo me. Lu ko nge kita lu. Mila so no a do ke. O lu ko lu kila. O kasu pa sula. Hela da ma no, hela ma no, hela lu sune. Aya mapa. Aya lemo lemo pa lemo, aya lemo pa sula luto. Hela lu sune bicho. Ke ekane mana, o tachino la tagulo la mi, yo ya ni te, mi yo kapa, y con la yo kando, que mi, kane te veo. Papi da mun ko tare, ma ato ho mi, mi mi ko den ato ho ho. No me a kuno ya a bi ko mi. Ko hinde pa mi, hela ma mi, sito ya te kala. O kaje ya, kuto to koro bicho. Kuya kuya hoko kula bicho. Kamo ye kuyo. Dulu dulu mula indu kumu ke. Gida pe kara ja, indu mudo ni ko yo. Gida pa i kotare. Gida no ni ko kotare keti ko ke. Lo lo ko ti ko sene. Sesi pataya ni mu ko. Ti ko so da ti ma ko mu so. So papiu ite ka ndake lele. Papiu ipo ke lama nga pio tako gepo lama. O churi dimpo lama e jao. Diapo lempo ke lama. Kalini so. Papiu hika ke sechia kula. Duka ngadan. Tama haju jabu so. Ki pa lo ka go. Ai ku e ka. Ko papiu i ka nganda bio. Tako ge ka ku ja ke ale li ja ka nga pa ga. Asi gen si ya tumi nya nga ganda. Ngo ibu ya pami, ngo teka prepa jalo, prepa jalo ke, alala ka neka. Ngo chugo ka hibio, aba dani ko dachada, ato dani ko insu ka chata sune ni ropa hite mapa. Nitu aji ko. Silo ayapa puya jalo, ya jalo, o jalo, hilani. So kakuna aji pe ni. O ture lo itu te tampu lala. So kaja e. Akun konge tara no su ko da e ka ke heni pa ate. Sura i je lulu ka bi ko. E mola puda lo ne. Nunu Ranchi Rantii ka, sana mila ka. Hika e ko. To ano. Pinsan hanu poro. Pinilo kot korom lali ko to paupanyo ebe jola. Chige de la richi ebe kali ko, kala ko, kan ko, ko richi ko kan ko ni la kun poro ko ni. Piko ngolinu lichi hapa, lichi la hapa, pachi la sisi. Paupanyo ebe de tolo pala. Sirinda. Ara kon ko. Richi ka de kan ka de to kan ni la la no mapa. Situ, dia tu tuan-tuan. Ya, mulanya yang ni macam sok aki aki yang tu. Semua orang berapa tajam. Sulu puyo da, yo kani, tuni koni. Si heni aha aina la puyo kolo ngoya ako lusu kusi. Yahi hapu jato puka. O nunu anu ama habia jato puka. O so nunu ka anu gerasi hapu jato puka. O nema gerasi habia jato puka. Tala nunu mi so nunu gani na nunu so ato heni na nunu, noka ane si nunu, nunuka anu gumi onjini ka hene ado. O, mi ako muko doja loka, ahapa ja loka hemo ja, nii na pa ja loka, kirisa na nunu si ado, nu soka dune si, mula apu mi daja to buka, kala nunu mi he bongen, o, bicho, o, nima ko na hinka nima ko na, hinna ko na, ala ga, roro ni ala, o, iche, ahayan man ko si, o, iche, chala ba, o, iche, ebi ko, o, iche, ka orang tu pagi orang dia. Hala nu, ini nada, ini gundan ke, kita mana ahli ke mata, ya nada tu ke. Hala tu ah, oh, sirun ke, oh, nu ahli ni pagi orang dia. Silo, aha, lupa. Ngoke, eka, yo, kaji ne, kini bo mi, kini bo chima, hindi mane. Ngo apa mane, eka, ne kuta make. O ine ba ko, ngo dute ko make. Nunu anya ya gasla doke, sini beka puko pa, yo, kanto ne. O, sindo bana, eka, mane, dala mane, kujo ka, nunuka ine ko, nunu anya ya gasla doke. O, nunu tere, nda muchi kula, yo, na, ude muchi yo. O, aka, lenchami, lentami, o, pra, adi di ko ke. Ke, kami, ada. Ude muchi kula, ada. Alipa na ati dola hendo ke. O nani chini, aya ni ati dola, atokla dola, ya mane. Benga, sini ola ata ko ni pa ni ma ke hala ya mane. Nii bote mute mapa. O, salisim todola. O, ko. Yes, inga, eh, pa. Ma, no, tu, la, la, la. Ano, timi, ano, yajimi no. Ho, yajimi no. Kami akan ada apa sih kita ke Alliance Party Radio, apa party radio, betul kok. Ah. Agayo, mo abu si magon ko mo. Dokoda, nunu hari ka, sika, hayang ba ke wala, nunu labi ka. Gani. Hari nunu dokoda, doko, nunu labi. Ata ko nunu dikito, doko nunu labi. Mami, ka, pai. Gani. Sisi ka hoka, atunan lo pa, ujo gaya. Ada hoka mi atunan mi mapakan hoka pa, ada sisi ka atunan mi lo, atunan lo. Ya. Atunan ko kayaknya. Mira, yo, a ver, tengo un dato. Aquí, mira, ven tú. Mira, mira, mira tú.